La anemia en el embarazo ocurre cuando la sangre no tiene suficiente hierro para transportar oxígeno. Esto puede causar cansancio, palidez, mareo, dificultad para respirar o latidos rápidos del corazón. Durante esta etapa, el cuerpo necesita más hierro para cuidar la salud de la madre y del bebé. Consume alimentos como carnes, hígado, lentejas, espinacas y acompáñalo con frutas ricas en vitamina C. Asiste a tus controles prenatales. EPSI Anas Wayuu. Juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü mashaakat su'unnaa ipuolüin wane wayuu jierü, müliasü aka türa. Süka jamüin, ja'ijaasü tü sa'akakat eküülü kanüliasü hierro. Aapünüsü sümüin türa, ja'ijaasü sa'aka süsha. Müin aka mülein türa, aapüsü mapüsasü saa'in sümüin, müsü tü malouktaa, aka sütapa'a, mariawaa sia, isasü achiki asanalaa saa'in, otta müsia tü sütsüinkat saa'in, kawachirasü ma'i. Su'unnaa maa'ulu yaa ipuolüin wane wayuu, che'ojaasü pansaainjatüin shiküin, anainjatüin jia otta su'unajatüin jüne'e e'raje'eraa süpüla anainjatüin jiakat otta anainjachin chi jo'uukai süle'eru'u. Anale jiküin, jiküle türa asalaakat, süpana, türa pitchuushikat lenteja münaka otta watta saalii süpana wunu'u süküjakat achiki alijuna, ka'akakat türa vitamina C münaka. Pu'unule jüne'e e'raje'eraa, püsüle pansaale sia tü wunu'u münakat pümüin, aneerü pia, aa'inmajaweerü pia otta aneechi püchon. Jünüiki pümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.